Ɛyɛ announcement kɛ bɛlɛ bɛbayia Ngalekyi ɛhye, maa nyɛvolɛ biala ɛba. Bɛlɛ bɛbayia Ngalekyi na bɛadwendwene Ngalekyi anyunluhɔlɛ nwo. I have the audios here. Bɛbadwendwene Ngalekyi anyunluhɔlɛ nwo. Na sɛ bɛbadwendwene Ngalekyi anyunluhɔlɛ nwo, na mɔɔ kɛkɛ bɛbayɛ press conference against Nana nee mgbanyima a, ɛnee menli mɔɔ bɛfa anzondwolɛ bɛba sua zo a yɛ mɛ. Yemɔti yɛmɛ yɛ deɛ mɔɔ yɛka yɛahile Nzema Today TV. Today TV la a le kɛ, yɛmɛ, we are into peace. Okay. Ɛkɛ mɔɔ yɛde la, yɛmɛ yɛ kunlu nu bɔbɔ a, adawu biala ninyɛne mgbalɛ yɛɛ ɛlɛba Ngalekyi a. Yɛ kunlu nu, because kɛkala yɛlɛ DCE, yemɔti a yɛmɛ bɔbɔ a nee yɛ kunlu nu bɔbɔ a. A bɔbɔ, yɛ kunlu nu bɔbɔ a, yɛ KG, a bɔbɔ bɛ relocate yɛ KG bɔbɔ bɛba hɔ mainstream. Yeah. Because KG ngakula mɔ, ɔnam kɛ bɛ nee mainstream la ati, bɛfinde, bɛfinde. Yeah. Bɛfinde a, yɛmɛ yɛ kunlu tete yɛ. Yeah. So ɔnam kɛ yɛnlɛ ɛleka wɔ ɛhye la ati. Yeah. Yemɔti yɛmɛ, anyunluhɔlɛ gyima yɛɛ yɛmɛ yɛlɛdwenle nwo yɛfa yɛmaa sua ne a. Okay. So yemɔti bɛdabɛ mɔɔ bɛlɛcause fear and panic mɔɔ they are handling, bɛlɛ Public Order Act wɔ bɛ sa nu mɔɔ bɛlɛfa bɛdi nwo kwa. Ɔdwu ɛleka bie a, yɛ arane a wɔ zolɛ a, yɛ arane a wɔ zolɛ a, yɛdayɛ yɛ arane a wɔ zolɛ a. No mɔɔ, ɛngondo kyɛ wɔ arane, ɛngondo kyɛ dolomanli. Mɔɔ tɔ me mra deɛ la, ɛgyi kɛ. Ɛze menli mɔɔ yɛ nee bɛ dendɛle a bɛ dolomanli. Oh, yes. Yemɔti mɔɔ kɛkala ɛlɛkɔ zo wɔ Ngalekyi a le kɛ, yɛmɛ yɛ arane yɛɛ wɔ zolɛ a. Yemɔti kɛmɔ bɛ arane wɔ zolɛ la ati, debie biala mɔɔ bɛfeel kɛ bɛyɛ a, it will undermine the peace of the community. Debie biala mɔɔ bɛyɛ a, it will cause fear and panic so in the community la, yemɔ yɛɛ kɛkala bɛgua zo mɔɔ bɛlɛyɛ, nzɔne bɛlɛyɛ a. Because yɛmɛ, bɛka bɛse yɛ arane a wɔ zo a. Okay. And mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ la, yɛ arane a wɔ zo a. I don't think kɛ His Excellency, the president of the nation, ye agenda ne mɔɔ adawu biala ɔka kɛ, what is the agenda bɔbɔ? Yeah, is it 24 hours economy? 24 hours economy. Yeah. Yeah. Ɛhye mɔɔ fi ɛkɛ ne a, ye ɔdɔmɔ ne ankasa mɔɔ, kɛsi mɔɔ ɔle sober. Yeah. Kɛsi mɔɔ ɔle peaceful person. He's a very peaceful man. Na ɔmɔ ala Ngalekyi. Ɛse, me arane a wɔ zo a, me arane a wɔ zo a. Ɛlɛuse the party NDC ɛfa yɛ atutu asɛm wɔ Ngalekyi a. Ɛze kɛ mɛla ne kɔdwu ɛhye ne a, mɛla ne baha ahile wɔ kɛ wɔ arane wɔ zolɛ. Kɛkala slogan mɔɔ ɛra Ngalekyi la, yɛmɛ yɛ arane a wɔ zo. So ɔyɛ nyane, ɔyɛ alɔbɔlɛ. So ɔyɛ nyane, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Mediema, bɛlɛkye ɛha ezukoa, yɛ Nana yɛ ezukoa, yɛ Nana yɛ la. Ɛwɔ la, sɛ nwonlɛ bus stop mɔɔ gyi ɛkɛ. Nwonlɛ bus stop. Mara me ɛvolɛ nyɛ. Just 2 and a half years. Oh, ɛvolɛ 2 nee fa ko pɛ. So nwonlɛ bus stop ne, yɛkɔ bie. Ɛwɔ anwea zo ne ala, ɛnwunle shed bɛdɛvili bie. Oh, yeah. Wɔ anwea zo ne ha mɔɔ Eni ma, yɛlobby dedee mɔɔ yɛmaa Eni ma. Kɔ sukulu ɛkɛ ne na kɔnlea, yɛmaa bɛzi ultramodern toilet. Think I need to go there. Ultramodern toilet. Yeah. Mɔɔ with water closet, bathroom, so forth and so forth. Wɔ ɛkɛ mɔɔ ngakula mɔ ɛlɛuse. Wow. Ɛhye mɔɔ fi ɛkɛ ne a, yɛlobby dedee, yɛmaa teachers mɔ mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ la bɛdawolema. Yɛ garden mɔɔ le backyard garden. Yeah. Mɔɔ sukulu ne ɛyɛ la, ɛhola attract Eni ma, ɛmaa bɛyɛ greenhouse, greenhouse effect. Yoo. Bɛyɛ greenhouse bɛva bɛmaa sua. Wow. Yemɔti nzɔne bie yɛkpondɛ? Yeah. Mɔɔ mara la, yɛ project ngoko five. Mefa me sa mesi me kɛnra. Yɛka toilet. Yɛka toilet. Ɛlale, so ɔnkɛ sukulu ne bɛlɛfence nwo. Ɔnkɛ sukulu bɛlɛfence nwo. Yɛlobby with Eni ma, alehyenlɛ, aledwolɛ. Yɛlobby with Eni ma yɛɛ bɛlɛfence sukulu ne anwo. Yɛmaa bɛzi shed mɔɔ ɔle landing beach shed, mɔɔ bɛdabɛ mɔɔ bɛkɔ bɛ nwo awie ne kɛ mɔɔ la, ɔ bo yɛɛ bɛtɛnla. Yɛzi bus stop mɔɔ le ɛyɛvolɛ na ɛkpondɛ ɛleka wɔagyinla na wɔava car a, ezule ammo wɔ, ewia ammo wɔ. Ɔgyi ɛkɛ, ɛkɛ ne bɔbɔ, it is also serving as a community center, and it is also serving for resting bay. Ɔmaa yɛdeɛ, kɔ sua nu ane. Yemɔti nzɔne bie. Ɛka mɔɔ kɔsɔɔti me yɛyɛ la, ɔnle ezukoa dɔkɛ. Ɔnle ezukoa daka. Yemɔti ɛse canopy, ɛse yɛ Nana yɛ, yɛka Nana yɛ. Because yɛammaa bɛ adenle, yɛammaa maanle ezukoa. Bɛangyɛ, bɛanga kɔle bɛ ezukoa, bɛangyɛ bɛanli la ati. Me mediema, from day one, me key problem mɔɔ ɔla Ngalekyi, mɔɔ bɛkyea bɛfɛke, bɛkyea bɛsenle han, bɛfa bɛsenle han, bɛfa bɛkɔ kɛlɛ kɔsɔɔti. Amen. Yoo. Yɛda bɛ ase, Nyamenle yila yɛ. Yoo, neavolɛ ne, neavolɛma ne, Nzema Today TV, yɛda bɛ ase somaa ne a. Ɔnle kɛ bɛdele English nu ne. Nana ɛlɛmaa yɛade ɔ bo kɛ, ɛnɛ ninyɛne mɔɔ ɛhɔ zolɛ muala ne, ɔdaye Nana muala ne mɔɔ wɔ sua ne la, ɔ nee mgbanyima, bɛnze nwolɛ hwee. Ɛhye mɔɔ fi ɛkɛ ne a, maanle ezukoa mɔɔ Nana se ɔnrɛmaa adenle, ɔnrɛmaa bɛnrɛzɛkye, na mɔɔ mealɛ kɛ Nana maa bɛbazie Ngalekyi maanle ne la, yɛɛ menli ekyi bie ɛbɔ bɛ nwo, alakɛkyi bɛ nwo feel kɛ bɛko bɛtia Nana. Na Nana ɛlɛmaa yɛade ɔ bo kɛ, ɔkpondɛ anyunluhɔlɛ, anzondwolɛ, lafia maa Ngalekyi. Yemɔti mɔɔ ɔkpondɛ la yɛɛ yɛnwu ye ɛnɛ la, ɔrale la ɛvolɛ 2 nee fa ko, ɛbobɔ ɔ bo bie azo. Ɔnle kɛ press conference ne anu nyele bɛ nloa, yɛɛ Nana ɛva maa yɛ a. Yɛda bɛ ase, ɛdeɛ mekɛ ko, Nzema Today TV azo.